Imannayn iɛzzan, ssalamu ɛlaykum. Brrkat darnɣ tiklit yaḍni ɣ unwal nnun n tiram "Ma rad ncc ɣassad". Rad nsbrrk in ca Allah aslmad nnɣ amqran ccaf Lɛtmani Lḥusin. Ra nẓr in ca Allah ma rad aɣ d iḥiyyl, ma rad aɣ issnu. Ur a fllawn nsggut tajmmaɛt, ad zwar nsbrrk ilmma nẓr ttafaṣil n tiram n ɣassad. Ssi Lɛtmani, mrḥba bik darnɣ. بارك الله فيك. Ma rad aɣ tssnut ɣassa? In ca Allah nɛdl snat lwaṣfat. Lwaṣfa tamzgarut, macédoine n lxuḍrt s lmayuniz. Macédoine n lxuḍrt? Iy, lxuḍrt lla tbbi d mẓẓiyn s lmayuniz. La suite nɛdl aslm lpanga s lxuḍrt g lpapiyut. Yaɛni lkaɣḍ nna itddun ɣr ufrran, g lpapiyut. Ra nẓr taɣarast s ra nskr i twriqin ad n lpapiyut lli ɣ ra t nssnu. Ɣ umzwaru rad aɣ tfkt lmaqadir n lwaṣfa lli s ra tzwurt. Ɣurnx macédoine lxuḍrt, ɣurnx taxsayt lla tbbi d mẓẓiyn, baṭaṭa, ddra, maïs. Asngar, uɣrraf. Iy. Xizzu lla tbbi d mẓẓiy, tiglay lawgan. La sauce mayonnaise, ixṣṣa as lxll, tiglay d la moutarde. Décoration s maṭica d zzitun. Zzitun asggan. Iy. Nkks as ixsan ukan. Claḍa tazgzawt. Lwaṣfa tiss snat lpanga. Lpapiyut lpanga, ixṣṣa ax lpanga. As ng lxuḍrt, ɣurnx xizzu, lkrm, chou azgzaw. Chou, lmkwwr. Taxsayt d lleft. Udi, as ng lɛṭriya, tisnt, lbẓar, basilic, wrqt musa, zzɛṭr d ttuma. Manwa gitsnt s ra nzwar, lxuḍrt nɣd lpanga? Anbdu s lpanga. Hakka t nɛdl, ng it g ufrran, ɛad anbdu claḍa. Ma ra kullu tirit ɣilad ɣ lpanga, a tt tbbit nɣd tani, arid mqi. Tad ra gis tssnut lxuḍrt? Iy. Cɛl ɣifs. Imannayn, ɣ umzwaru rad awn iniɣ mas d lxuḍrt darnɣ ɣid, darnɣ tqriban xizzu, nbbi t f iɣzzif. Ism as bâtonnets. Tabbayt nns bâtonnets. Tlla ɣid txsayt, lkurjit, llant darnɣ ɣid tirkmin. Walakin nssnwa tnt kullu ɣ waman d imikk n tisnt, ili darnɣ lmkwwr ḥtta ntta nssnwa t ɣ waman. Zayd cwi g lɛafit. A t nbbi. Ur swati mẓẓiyn. Tnjujit. Islm lpanga, ili tssnm lpanga ula tẓḍarm a tskrm kra n islm yaḍni, ixṣṣa ɣar lfili n islm, a gis ur ili taẓẓit ula walu, a ig tqriban zund cckl ad, ṣṣul ula kra n islm yaḍni. Saint-Pierre. Ula Saint-Pierre. Mqqar illa g turbot, la g tliẓi. Lmuhim, lfili n uslm. Lmuhim lfili n islm. Ad yuj kan xtirmt ad dira skin nkni ɣassad. Nkni nsti ɣassad lpanga. Ar ntgga zzit tarumit ɣ lmqla. As ng cwi n wudi. Ict lmɛilqa. Tqriban taɣnjawt mqqurn n tmudit, ar tt inn ntzayad i zzit lli nn nga ɣ lmqla. Ra stt najj ad tfsi imikk. Nrwan ḥit datni tadngaru. Nbbi, nbdu s lkrm. Hadi chou. Lmkwwr, tqriban nsti lkmmiya idrusn. Ɣar a nml taɣarast nɣ ṭṭariqa n tnwit n tirmt ad. Ukan wanna iran izayd ɣ lmaqadir, a t ira, gisn izayd. Ar ntbbi lmkwwr f sin igzman. Nzayd cwi n ttuma. Tqriban craḍ. Kraḍ lfṣuṣ tqriban n tiskrt. Ar tn ntbbi f igzman, ra tn inn nzayd i lmkwwr. Ra t najj ad ifsi imikk. Iyyih. Nzayd lxuḍrt cwi cwi. Mn bɛd ra nn ntzayad lxuḍrt imikk s imikk. Ra nzwur s xizzu. Acku xizzu mqqar inwa ɣ waman, ar ittamẓ luqt iɣ ra inu, ɣayann af a sis nzwur. Tcawri qwi lik mlli ixṣṣa cwi. Ur ra t nssnu ar kiɣ kullu ikmml tinwit, ra t nssnu ɣar imikk, ntta ula lxuḍrt ad kullu lli darnɣ ɣid. Taxsayt. Ra nn ntzayad taxsayt, lkurjit. Zayd sslus. Zayd tirkmin. As ng cwi n tisnt, cwi lbẓar. Imikk n tisnt, imikk n lbẓar, a tn inn nzayd. Tisnt ur a tt bahra nsggut, imannayn, acku ɣklli s awn nniɣ, lxuḍrt nssnwa tt ɣ waman d imikk n tisnt. Ixṣṣa a namẓ lɛbar, ad bahra ur nsggut tisnt, bac ad ur nsismum lxuḍrt. Imikk n lbẓar ḥtta ntta nzayd t inn. تزليت الكروم واحدوت غ تسڭا، تزليت الخضرت ياضنين غ تسڭا. كوري طرز، كوري طرز. شفت قديسة ذا كوري طرز. سنيك شوي البازيليك. إيميك الحباق. الحباق نبيت. نڭ اس غ البابيوت كا تنوا غ وفران. بابيوت. البابيوت، غيكاد لي تزرام إيماناين نغ، نقدر انڭ papier aluminium، إيلا دارنغ papier cuisson. إييه. غ رات نسنو غار غواد رات ڭيس نسنو، ولكن ايڭ alimentaire، ايڭ وين تينويت. نستي غواد ات ڭيس نڭ، باش كودنا رات إيد نكيس زغ وفران. إييه. ات إيد نكيس نفسي الكاغيض papier cuisson، إغ اما ياغ إسلمان نغد لي نسنوا يستوا. نڭا الكاغيض ن la pâtisserie امزڭارو. نڭا les choux، غيلاد ار نزوار س الخضرت نتات زوار نتسو اماس ن papier. إييه. الشكل اد. زايد اس الخضرت. أوكان غيكاد لي تزرام، papier cuisson نبيت س تغاراست اد. إييه. نكس اس لجناب نس، باش لوقت لي غ رات نسمون غيكي. كا نقن إيديسان. ولوقت لي غ رات نقن اد ديس ناف. أسني بوسا أسلم البانڭا زڭ وفلا. أسلم البانڭا ور اس نڭا العطرية، ور اس نڭا والو. أشكو را ينو س العطرية لي لان غ ماس ن الخضرت. إييه. س الشكل اد نقولهم. وانا يتڭان الريجيم ور يري تيسنت ور يري الزيت اد، خاص الخضرت تموخي، غير في الحوت. إسلمان اد. وانا يسكرن الريجيم ور يري كوت ن ليدام. إييه. ار يتڭا الخضرت زوند غيكاد لي نسكر نكوني. د إسلمان غ إيڭي نس. نڭ اس فلاس papier aluminium. غيلاد رات نتڭا غ papier aluminium. إييه. ار سيس نسماتال، كتغيب سن ال papier cuisson. إييه. كا ديس تيلي ريحت ن الخضرت د العطرية نس. ال papier aluminium نڭا ياس باش ايزمتو ڭنس نس ايرغ. باش اد ينو دومنيد يامز العطرية، يامز إسلمان ريحت ن العطرية لي دارنغ غيلاد. شكرا مرة. نڭا أفران غ 180، تقريبا 10 دقايق ليتوك. المول، دارنغ غيد المول لي را نشكم س وفران. غيلاد تزرام إيماناين نغ تاغاراست لي س نسكر إسلمان. تزرام غيكلي اسن نڭا الخضرت، نڭاتن غ papier cuisson، إلما papier aluminium، والسغاس دا باش اتتابعم تاغاراست. غيلاد رات نڭ غ المول، رات نشكم س وفران. تقريبا 180 درجة الحرارة. منشك لوقت س تنيت؟ 10 دقايق. دقايق. 10 تسدادين، را نماتي إن شاء الله ات نج اينو، نماتي س ماس الخضرت ياضني، انعدل الوصفة تيس سنات. ڭيس نعدل la sauce mayonnaise. La sauce mayonnaise، را نيني مامك تڭا. هاد الزيت تابلديت. سين يوراغن ن تڭلاي. س يوراغن ن تڭلاي اس ا نزوور. يلقين مقورن la moutarde. تاغنجاوت مقورن ن la moutarde. ار نسموسو س لفوي وفوس. كبي الزيت. ن الزيت. ار اين نتزاياد الزيت تابلديت س إيميك س إيميك. ار نتزاياد الزيت، ار نسموسو. إييه. نزايد اس الخل. شوي، شوي، شوي. هاكا غير. صافي يودا؟ إييه. ور ات نقيل اتزاي، لأن الخضرت لي إخصا اتسو la sauce. لازم. نقيل. إخصا اد ور يزاي la mayonnaise، la sauce mayonnaise. ات نج يجارا س إيميك. باش ات تسو الخضرت لي دارنغ إيلان. تجباني تنات. تيمكيلت اد را ڭيس نڭ الخضرت. دارنغ غيد غيكا لي تزرام إيماناين نغ، دارنغ الكورجيت، تاخسايت الكورجيت، دارنغ البطاطا، خيزو، تقريبا بينت كولو نفس القد. يجوبوا كيف نفس القد لي دارنغ إيلان غ المايس. شكل المايس ڭان كولو نفس القد. نسنوا تن غ وامان. تيركمين وات البطاطا، تاخسايت د خيزو نسنوا تن غ وامان د إيميك ن تيسنت. إييه. نزايد خيزو سوا. ار اين نتزاياد المايس. Gis la sauce. Mn bɛd la sauce mayonnaise, rad tt nsmussu. Nttḥrrak s cckl ad a Muha. Ci dqq. Ṣafi. Cnu, claḍa tazgzawt ɣ wammas s cckl ad. Muhim, acku ra nqddm la salade, ra sis ntgga claḍa. Nnuɛ ad darnɣ ɣila n claḍa, rad as ntssu i la salade lli nɛdl. La salade tazgzawt, la salade rouge, la salade. S cckl ad a Muha. Ɣilad ra nttffi lxuḍrt, nttffi macédoine ɣ wammas-ns. Ɣ iggi n la salade. Bnnisba l ttzyin, darnɣ tiglay uẓru, nɣ tiglay nwant ɣ waman d imikk n tisnt, darnɣ maṭica, darnɣ zzitun tasggant, nkks as ixsan-ns. Ɣwid ɣila d as ra nzyyn. Ng tiglay zɣ di s a Muha. Tiglay a tnt nbbi f sin, a tnt nbḍu mnaṣṣa. Tnt nbbi f sin. Ng as zzitun s cckl ad a Muha. Ar nit ntzayad zzitun ɣ lajnab-ns. Maṭica a tt nbbi mnaṣṣa. Ra ntbbi maṭica ḥtta nttat, ar as tt id nsutul ɣ tsga-ns, ar sis nttziyyan. Ka cwiy lbasilic. Kan ra as ntgga imikk lḥbaq ɣ iggi-ns. Ṣafi, ɣilad la salade-nnɣ a stt nckcm ammas n ttllaja tbrrd, yak? La, a stt najj. Ayyih. A stt najj ɣid nit, ad ntḥi. Ad ntḥi a nẓr islman is nwan. Mk ad lli tẓram imannayn-nnɣ, la salade-nnɣ, la salade n lxḍrt, gis xizzu, gis lbṭaṭa, gis taxsayt n lcourgette, asngar. Nkkni nujja tt acku lwqt idrus lli ɣ rad nwin islman, rad nqddm ḥtta ntni, ilmma tẓrm lackal igguran n tiram n ɣassad. Imannayn-nnɣ, mk ad lli tẓram, la salade-nnɣ, lxḍrt ad lli tẓram mamnk ad as nskr, darnɣ xizzu, darnɣ lcourgette, darnɣ lbṭaṭa, nsnwa tn kullu ɣ waman d imikk n tisnt. Ad ur ttum mklli s awn nniɣ, ixṣṣa tn kullu tbbim f yan lqdd, ilin d usngar lconserve. La sauce mayonnaise, hati nga gis la moutarde, lxll, zzit tabldit, nul tt id sis. Bnnisba l ttzyin, darnɣ ɣid tiglay, ad awn daɣ alsɣ i ɣaylli nskr, darnɣ zzitun nkks as ixṣ, tlla darnɣ ɣid maṭica. Nxtalf ɣ mas nskr imikk lixtilaf ɣ lalwan, bac ad aɣ ifk lxir ann yan cckl bahra ifulkin. Ssi Lɛetmani, ɣilad ra najj lxir ad f tsga. Islman-nnɣ hatnin nkks tn id, nwan, yak? Rad nqddm. Mci d axtri. As nkks lkaɣiḍ aluminium. Ntkkis, ntajja-as papier cuisson. Ar ntkkis lpapier aluminium. Ar t nit ntḥiyad ɣir lpapier aluminium, ar nttajja ɣir lpapier cuisson. Ar tbqa ɣikad a stt ncc. Ha tẓrit lxir ad a Muha, hat inwa. Hat la inwa. Gis la sauce nns. Ci rriḥt nns mn dakcci. Waxxa, rad as nskr kra n tbɣa ɣ wammas lkaɣḍ nns. Rad as nskr ɣikad bac ad ibayn i middn lli aɣ ittannayn. Ng la sauce i tglay. La sauce mayonnaise. Ad as nit sul nzayd imikk la sauce mayonnaise ɣ iggi n tglay. Iggi n tglay a tt ntzayad. Cwiya, ng maṭica s cckl ad. Ṣafi, rad tt najj ɣikad. Bṣṣaḥt-k a ssi Lɛetmani, la sul nzayd kra yaḍni. Ṣafi, han tiram-nnɣ ujadnt. Tanmirt nnk bahra f lujjan. Barak Llah fik. Tiram n rrijim. Xtad, blxuṣuṣ xtad n islman, tga tiram n rrijim. Anti rrijim, la islḥast. Wanna iran ad ikks zzit, ikks lɛeṭriya, tisnt d ibzar, ig-itt a Muha. Ḥit illa kra n rrijim lli k ittini ur tkkst tisnt, kks ɣayad dud layf. F lɛawaḍ ad islq lxuḍrt, a tt iga a Muha, ad tt issnu s tɣarast ad. Sikmri isgwin zgwa ɣ ufran da dud la dzil. Tanmirt nnk a ssi Lɛetmani. بارك الله فيك. Ḥtta f nnaṣaiḥ lli takkat i imannayn, xaṣṣ ma iẓlin s tɣawsiwin issnwa. Ḥtta lackal-nsn fulkin. La salade gis lalwan ixtalfn. Ar k bahra nsnimmir. Ljadid dima ra sis nqql ɣ wammas n, incallah, lḥalqat d yuckan. Tanmirt nnk. Istma d aytma, tasdit n ɣassad nkmml-tt. Tẓram tiram lli darnɣ illan. Ɣiklli s awn nniɣ, xtad la salade lxḍrt. Tẓram kulci ɣaylli gis nga. La sauce mayonnaise hati nɛdl-tt. Bnnisba la sauce mayonnaise, nkkni ɣassad nɛdl-tt s la moutarde, lxll, zzit tabldit. Tlla daɣ la sauce yaḍni, la mayonnaise, ar tt ntɛdal s la moutarde, tiglay, awraɣ n tglay, d zzit tarumit. Bnnisba l islman, lpanga, ɣiklli s awn nniɣ, iɣ ur illa lpanga rad tgim kra n islm yaḍni aɣ rad ig lfilet, zud ssole, zud Saint-Pierre, turbot. Lxḍrt, ɣiklli s awn nniɣ, tlla ɣid lcourgette, xizzu, ilin darnɣ tirkmin nsnwa tnt ɣ waman. Yili darnɣ lmkwwar ḥtta ntta. Tirmt ad tga tin id bu rrijim, wanna ur irin lquwt n dduhniyat, lquwt lɛeṭriya, ar tt isnwa s tɣarast ad. Ad ur ttum ɣaylli s awn nniɣ, les papiers, darnɣ papier aluminium, lkaɣḍ ad n tinwit, papier cuisson. Ntta a ɣ a tt ntgga ɣ umzwaru, acku ntta a ɣ ra tt id nqddm, ilmma lpapier aluminium afad ad tt nckcm s ufran. Ɣikad taɣarast ad nkkni inwat ssi Lɛetmani. Wanna iran ɣar icwu lxir ann iggi lkanun nɣd ig-itt tqrayt ɣ iggi lmqla, darun lixtiyar. Wanna iran a isaqsa kra n tɣawsa nɣd wanna dar kra n tannayt, l'e-mail-nnɣ ɣilad rad t tannim ɣ umiẓar-nnun: maranchghassad@snrt .ma. Ar nssitim a kʷn ssusmnt tiram n ɣassad. Ra kʷn ajjɣ ar lḥalqa d yuckan iɣ t ira.